ཏུ་ར་བུ་ཏ་ཁི་གུ་ཅེ་གི་ཏེ་སི་ར་ནུ་ཁ་ཆུ་ལི་ཏི་ཇིན་ནར་ནི་ནི་གི་ཁི་ལེ་ཡ། ཅི་ཏ་ལ་ཧ་ཁུ་ཡང་ཞིག་དོ་ཏ་ན། གུ་ཅེ་ནི་ཅི་ག་ཏི་ནི་ལེང་ཁི་ཅིན་ཕི་ལ་ཧུ་ལི་བ། ཏུ་ར་ཅི་ལ་ག་ཅི་ནི་ 12 ཧུ་རི་གི་ཅི་གི་ཏེ་སི་ང་བ། ན་ཨ་མ་གི་ 12 ཧུ་རི་གི་ཏེ་སི་གི་ཅི་གི་ན་གི་ས་ནི་གི་ཏེ་སི་བོང་ཅ་ 12 ཧུ་རི་ཏི་ཀ་སྟུར་ག། གུ་ཅེ་ཏ་ནི་གི་ཏེ་སི་གོ་ལ་ཅི་ལ་ཅིན་ཐེང་གི་ཅི་ག་ཅ་སྟི་ནོ་ཁུ་ཡང་ནར་ཁུ་ན། ན་ཁུ་ཡང་ནར་ཨ་མ་ཞིག་ཁུ་ན། གུ་ཅེ་ཏ་གི་ཏེ་སི་ནི་ཐུ་ར་ནི་ཀ་ཚང་ཨ་ར་སི་མི་ཧ་ར་ཤུ་ཅ་ར་ཧ་ཏུ་གུ། ནི་ཨ་ར་སི་མི་ཧ་ཀི་ནོ་ཧེ་ར་ལ་ཅིན་དོང་ཤི་ཏ་ཁུ་ཤི་གུ་ར་ཏི་ན་ནུ་ཁ་ཆུ་ལི་ཏི་ན། ཏི་ཅི་ས་རུ་གུ་ཡི་ཏ་ག་གུ་ཏི་ཁི་ཁ་མ་ཨང་ག། གུ་ཅེ་ཐུ་ར་ཧ་ཅིན་སུ་ཅི་ན་སི་ན་རང་ཁ་ཏི་ན་ཧ་ཉ་སུ་ཁི་ནོ་ཁ་མ་ཏི་ན། ཨ་ར་སི་མི་ཧ་ནོ་ཏི་ར་ནོ་ཧེ་ར་ལ་ཅིན་དོང་ཤི་ཡི་ན་ཧ་ཨ་མ་ཏ་སྟང་གོ། ཐང་ཧུ་ཡི་ན་ཧ་ཅིན་སུ་ལོན་ཏ་ས་ནི་ཧེ་ར་ལ་ཅིན་དོང་ཤི་ཆུ་ཏ་ས། ཏི་ཕི་ཧ་ཁུ་ཤི་གུ་ཧ་ནི་ཧ་ཅིན་སུ་ཨ་ར་སི་མི་ཧ་ནོ་རི་ཏི་བ་གོན་ཏི་ཅི་བོ་ཤི་ན། གོན་ཏི་ཅི་ཆི་ས་སྟ་ཙི་ཡི་གུ་ཏོ། ཅིར་ཀ་སྟ་ཙི་ཡི་གུ་ཏོ། ཐིང་ག་ཏི་ཆི་ས་ཧ་རི་ན། ཡི་ཏ་ཧ་གུ་ན། ཙ་མ་ཁི་ནི་ཏེ་བོ་ས་ནུ་ཁ་ཐུ་ར་ར་ས་གུ་ཅེ་གི་ཏེ་སི་མི་ཧ་ཀི་ནི་ནར་ལ་ན། ཧ་ནེ་ལ་ནི་ཏུ་ཇི་ཏུ་རི་ཁུ་ར་མ་ལམ་བུ་ཏ་ཁི་སི་ཏ་སི་ཀ། ཧ་ནེ་ལ་ནི་ཏུ་བུ་ཏ་ཁི་ཆུ་ཏུ་གུན་ཅི་ལ་ཡང་གུ་ལེ་ཡ། ཁུན་ཕོ་ཧྥ་ར་ས་ཁུ་ཡང་ནར་ཁུ་གུ་ནི་ཡ་ལ་ན། ཡང་ནི་ཧ་ན་མི་ཏང་གོ། ཁང་གི་ཁི་ཅེ་ཏ་ཕོ་ཧྥ་ར་ས་རི་ཏེ་གུ་ཏུ་ར་ལང་གོ། མུ་ལ་ས་གུ་ཅེ་ཡོན་ཆེ་ཏ་ཡི་ཏ་ན། ཁུན་ཁི་ཅེ་ཏ་ཕོ་ཧྥ་ར་གུ་ཁུ་ནི་གུ་ཅེ་ནི་གོ་ལ་ཅིན་ཅིར་ཀ་སྟ་ཙི་གི་ཡི་ན། ཐེ་ལ་ག་གུ་ཅེ་ཐུ་ར་ཧ་ཅིན་སུ་ལོན་ཏ་ཏི་ན། ཁུན་ཁི་ཅེ་ཏ་ཕོ་ཧྥ་ར་གུ་ཁུ་ནི་གུ་ཅེ་ནི་གོ་ལ་ཅིན་ཅིར་ཀ་སྟ་ཙི་གི་ཡི་ན། ཐེ་ལ་ག་གུ་ཅེ་ཐུ་ར་གུ་ཧ་ཅིན་སུ་ལོན་ཏ་ཏི་ན། ནེ་ལོན་ཏ་ས་གུ་ཅེ་ནི་ཅི་ནན་བི་ལ་ཏུ་གུ་ན། ཧ་ཀང་གི་ཁུ་ཡང་ནར་ཁུ་ནི་སྐི་ལ་ཤོན་ཧུ་ཏུ་ཤི་ཁི་བ། ཧ་ན་མི་ཏང་གོ་ཨ་ཧང་གི་ནར་ཆི་ནི་སྐི་ལ་ཤོན་ཡི་ན། ཁི་ཅེ་ཏན་ཏ་པེ་ས་སུ་ས་ཕོ་ཧྥ་ཡི་ས་ཏ་སྐི་ལ་ཝུ་ཧང་གི་ལ་ག་གི་ས་ནར་ཁུ་གུ་ནོ་ཅུ་ཆུ་ན། ཡི་ས་ཏ་ནི་ག་གོ་ཏ་ཁུན་ཏན་ཏ་ཤིང་གོ། ཏ་རང་ནི་ཅི་ནར་ནོ་ཡིན་ཏུ་ནོ་ཧ་ན་ཤི་ན། ཏི་ནི་ག་ནོ་རི་ཏེ་གུ་ཙ་མ་ལ་ཏ་ཤོན་ཡི་ན། ཧ་ཏང་ཏང་ཤེར་ཏེ་ས་གུ་ཅེ་ནི་ཨ་ར་སི་མི་ཧ་ནོ་ནར་ལ་ན། ཨེ་ཤི་ཧ་ཅིན་ནི་རི་ཏེ་ས་ཡ་ནར་ལ་ན། ཏུ་ར་སུ་ཆི་ས་ཧ་ཅིན་ཏང་ཤེར་ནི་ས་གུན་ཏུ་ལོན་ཏ་ཏི་ན། ཏི་ནི་ག་ནོ་གུ་ར་ནར་ལ་ག་སི་མ་ནི་རི་ཏེ་བ་གུ་ཅེ་ར་ཤོན་རི་ག་ཅི་ནུ་ཁ་ཆུ་རུ་གུན་ཏ་ཡི་ན། གུ་ར་ཏ་རང་ཡན་ཆི་ཏ་ས་ཡ་གུ་ཅེ་གི་ཏེ་སི་ནོ་ནར་ལ་ག་གུ་ནོ་ཁུན་ཏུ་ན། ཡ་ནི་ཆི་ཏ་ས་ཡན་རུ་གུ་ཏང་ཤིང་གི་ནོ་པེ་ར་ར་ཤི་ས། གུ་ཅེ་གི་ཏེ་སི་ཨ་ར་སི་མི་ཧ་རུ་གུ་ཆི་ས་སྟ་ཙི་ནོ་ནར་རིན་ཏ་ག་ཏི་ན། ནར་རིན་ཏ་ཏུ་གུ་གུ་ཅེ་གི་ཏེ་སི་རང་ཡུ་ཅིན་ཆི་ས་ཆུན་ཏ་ཏི་ན། ཆི་ས་ཆུན་ཏ་ས་ཨ་ར་སི་མི་ཧ་ཀི་ནོ་ལོ་ལོ་ས་ཧུ་ག་ཏི་ན། ཧུ་གུ་ཏི་ས་ནུ་ཁ་ཆུ་ལོ་ཏུ་གུ་ནོ་ཆུ་ཨ་སྟ་ཏི་ན། ནེ་ནར་ནི་ནི་ཅེར་གུན་ཏ་ཨ་མ་ནི་ཧུ་ག་ས་ཏ་ཏེ་ལ་རི་ཅིན་ཏ་ཁི་ལེ་གུན་ནི་ཡི་ན། ན་ནེ་ཁུ་ཡང་ནར་ཁུ་ས་གུན་ཏ་ཡ་ན་ཐ་གུ་མི་ཏེ་ག་ན། གུན་ཏ་ཁུ་ཡང་ནར་ཁུ་ས་ཏ་ཏ་ན། ཆུ་གོན་ཁ་ཏ་ཁི་ཏི་ཕན་ལ་ན། ལོན་ཁ་ཧ་རང་ཁི་ཏི་ཕན་ལ་ན། ཧ་ཀང་གི་ནེ་ན་མར་ཏ་རུ་གུལ་ནི་ཅིག་ར་ནོ་ཏ། རུ་གུལ་ཏ་ཧ་བར་ནི་ཅིག་ར་ནོ་ཕར་ལ་ན། ནི་ནེ་ཁོམ་པི་ལི་རུ་གུ་ཏུ་གུ་ཡི་ཏུ་གུ་ནོ་སླ་ཏ་ཏི་ན། ཕོ་ཧྥ་ར་གུ་གུ་ཅེ་ནི་ནན་བི་ལ་ཅིན་སི་མ་མར་ཏེ་གུ་ཡ་ཕར་ལ་ཏི་ན། ཧ་ཀང་གི་ཁོ་མུ་ལ་ས་ཁི་ལེ་ཁུ་ན། མིན་ཐ་ཐ་དང་གི་ཡི་ཏུ་གུ་ཁི་ལེ་ལ་སུ་གུ་ཡ་ཡི་ཏི་ན། ནོ་ས་ནི་རི་ཏེ་གུ་ཡི་ཏུ་གུན་ཏ་སླ་ཏ་ཏི་ན། ཏི་བི་ཅི་ཧ་བྲ་དི་ན། ཧ་རང་ཧོ་གི་ཏེ་སི་ར་གུ་ཁུ་ཡང་ཡིད་དུ་གུ་ལོག་ལོག་གི་ད་ཡིན་ན། སྟེ་ཅི་བི་ཅི་གུ་ཧུ་སིན་ཁི་ལེ་ནི་སུ་དི་ནི་ཡིད་དུ་གུ་ཨ། སྟེ་ཅི་གུ་ནི་ཝུ་ཆ་ཝོར་དོ་ཝུ་ར་ཀྲུན་ཐུག་གུ་ཡིད་དུ་དི་ན། ཏུར་ལ་གུ་ནི་ཝུ་ཆ་དུ་གུ་ཡིད་དུ་གུ་ནི་ཡང་སླ་ད་དི་ན། ཅ་རིན་སོ་ནན་ད་ཆ་གོ་ས་མི་ཤེས་ཡ་ཡིད་དི་ན། ཅ་རིན་སོ་ནན་ནི་ཁི་ལེ་ཡིད་དུ་སར་ཀ་ས་ཁི་ལེ་གུ་ནི་མ་གི་ཏེ་སི་ཁུ་ཡང་ནར་ནུམ་པ། གུ་ཅེ་ཁུ་ཡང་ནར་ཏི་ཡ་ཏི་ཁི་ཁ་མ་ངི་ཡིན་ན། ཀ་ཡང་ནར་ས་ནི་ཝུ་ཆ་དུ་གུ་ཅ་རིན་ཀྲུན་ཐུག་དོ་ནི་ཀ་ཀྲུན་ཐུག་ནི་ཅིག་ར་ནི་ཡིད་དི་ར་ན། ཏི་ནི་ཀ་དོ་ནི་ཝུ་ཆ་གུན་ས་མི་ཤེས་ཡིད་དུ་གུ་ནི་བྲ་ཤི་ན། ན་ཁུ་ཡང་ནར་ནི་ཨ་མ་ཤི་རི་ཅ་ཧ་ར་གི། ཉི་དུར་མ་ལང་ཧ་ཆི་ཟུ་ཡན་དི་རི་ཅ་ལ་ས་ས་མན་པ་ཅི་མོ་ས་བྲ་གུ། ཆི་ནི་ཁི་ལེ་ར་ཁང་ནི་ཀ་ཐན་དི་ལ་ཅི་བ་ཧ་ལ་གུ། ཁུ་ཆ་བི་ཅིན་ཏན་ཙི་ནི་ཁ་གི་འོག་ན། བི་ཅིན་ཁུ་ཡང་ནར་ནི་རི་ཅ་ས་ཤ་མོ་ནུ་ཏུ་མི་ཤི་པེ་ལ་སྐ་སན་ཏི་ཁི་ལག་ག། ཡ་ནར་ར། ཨན་ཅི་ནི་ནར་ཡིན་ན། ནར་ནི་ཨ་ལི་སུ་དི་ན། ཏི་ཁིང་ཁ་གུ་ཅེ་ད་ཧ་རང་ངོ་གི་ཏེ་སི་ར་གུ་ཁུ་ཡང་ནར་ནི་རི་ཅ་ས་ཡ་མ་ལུ་ས་གོ་ཨ། ཆུ་བར་གོ་ལ་ད་བ་ཤ། སྟན་ནི་ཅང་ཁ་བི་ཅིན་གུ་གུ་སུ་དི་ན་ཧ་ན་ནི་ཀི་ཅི་ཅན་ཚ་ལ་གུ། ཐིང་ཀི་ཅི་ཅན་ཚ་ལ་གུ་ལང་ནི་ལང་གོ་ལ་ད་བ་ཤ། ཁུན་དི་མ་ཧྥ་ན་དྲང་སེ་བྲ་གུན་ད་ལོ་ན། ན་ཁུ་ཡང་ནར་ཁུ་ཤི་ས་མ་ལེ་ཧན་ཡི་ཧ་ན་ས་ཡ་མ་ཧུ་ན། མི་ཤི་བུ་ད་གི་ཁི་ལེ་བ། ཁུ་ཡང་གི་ས་ཅིག་སི་གུ་ཅེ་ད་ཧ་རང་ཧུ་གི་ཏེ་སི་ནི་ཐུར་གུ་ནི་ག་ཚང་ར་ནི་ནུ་ཁ་ནི་ཡི་དི་ན། གུ་ཅེ་ནི་མི་ཧ་ནི་དྲང་ཇུ་ཇ་ན་ཧ་རང་ཧུ་གི་ཏེ་སི་ནི་ཉིན་ག་ན། ཁུ་ཡང་ནི་ནུ་ཁ་ནི་ཉིད་དུ་གུ་གུ་ཅེ་མི་ཧ་ནི་ཐུར་གུ་ཆི་སི་ལྟ་ཟི་ནི་ནར་ལ་ས་ཆ་ཟི་ཆི་སི་ཧ་ར་ར་ན། ནུ་ཁ་ཆུ་ར་ས་མ་ནི་ཀ་ནི་ཆི་སི་རུ་སུ་གུ་ན། ཆི་སི་རུ་སུ་ས་ཆ་མ་ཤི་མི་ཏེ། གྲུ་ཡོ་ཧ་སི་ཆི་སི་བོལ་ཇ་ག་ན། ཏི་ནི་ཀ་ནི་ཧ་པ་ས་ཧ་ར་བ། ཁུ་ནི་ཐུར་ལོག་ཧ་ར་གུ་ད་སི་གུ་ད་རང་ཁུ་ནི་སི་ཧ་ར་གུ་གི་ན། ནེ་ཞི་ག་ལ་བེ་ར་གུ་ཆི་སི་རུ་ས་ལོན་ཏང་གི་ཧ་ར་ས་ན། ཆི་སི་ཧ་ར་གུ་ལ་ཧ་ར་གུ་ནི་ལོན་ག་མ་ལི་ལི་ཞེ་ས་ཨ་མ་ནི་ཀི་ལེ་གུ་ན། ཆི་མ་ལི་ཡི་ཧ་ན་ག་ས་ཏི་ནི་ཀ་ནི་ཁུ་ཡང་ནུ་ཁ་ཆུ་རུ་དུ་གུ་ན། ཆུ་རུ་དུ་གུ། ཆི་ཚི་ཏི་བི་ཅི་ཧ་གུ་ཅེ་གི་ཏེ་སི་ར་གུ་པ་སི་ཁི་ནི་རུ་ས་མན་ཁི་ལེ་ཁུ་ཤི་ན། སི་ཧུ་ཡི་ད་ས་ཁུ་ནི་ཁི་ལེ་ནི་ཡི་ད་ག་ཨ་ལ་གུ་ཐིང་ག། ཁི་ལེ་ནི་ཐན་ཏི་ལ་ས་ཤ་མོ་མུ་དུ་པན་པན་ཙི་ལ་སུ་ཅ། ཧ་དང་གོ་ལ། ཁི་ལེ་ནི་ད་ས་ཡི་ཏི་ན་ཏྲ་མན་ཛ་ཛ་ཐི་གི་ལ་ས་ཡ་ཁུ་ཏི་ཡི་ཏི་ན། རི་ཏེ་དུ་གུ་མ་ལི་ལག་ཅི་ཤ་ཧྲི་ཧྥུ་ཙུ་ཁུ་ཤ། ད་ག་ས་མ་ཨ་མི་ར་ཅན་ཙི་ཤ་ཁ་ཧུ་ཡ། ཏི་རང་བི་ཏ་ཁི་ཁི་ལེ་བ་ཁུ་ཡང་ནུ་ཁ་ནེ་གུ་ཅི་ད་གི་ཏེ་སི་ཧུར་ལ་ཅི་ལ་ག་གུ་ག་ཅ་སྟི་ནོ་ཕི་ཙི་ན། འདི་རི་ནི་ན་རང་ཧུ་ཡ། ཅི་ཡི་ཀོ་ལ་ས་སུ་ད་གུ་གུ་ཅི་ནི་དུ་ར་ཨ་མན་དུ་གུ་ཨ་མན་དུ་ནི་ཧི་ད་རི་དི་ལེ་དི་ན། སུ་ད་གུ་པ་དི་ཁྲིན་ལ་ས་ནི་ག་ཧུ་ར་ས་ཨ་མ་ནི་ཚེ་ཧུ་དི་མི་ལ་ད་དི་ན། ཏི་གུ་ཅི་རི་གུ་རི་ཏེ་སན་ཙ་མ་དུ་ར་ཅི་བུ་ཅི་ཤེ་ཤི་ཏང་གོ་ཧ། ཁུན་དི་ཅི་བོལ་ཇ་ག་ན། ཁི་ར་ནི་ཁུ་ག་ན། ཁུ་ཡང་ནུ་ཁ་ནི་ཡི་ཅིག་ས་ཏི་རང་སུ་ད་གུ་ཐང་གི་ཅི་ནུ་ཁ་ནི་ཐི་ས་ནི་ནེ་ཏྲིན་ནེ་མུ་ན་སྟི་ཅི་ཧྥ་ར་གུན་དི་ཡིན་ན། ནེ་ཅང་གུ་ཅི་ཁུ་ཡང་བ་ཧ་རང་གུ་གི་ཏེ་སི་ར་ཡི་ཤི་སྐ་གུན་གོ། ཏོ་ན་ནེ་ཁུ་ཡང་ན་ནི་ཡ་མ་ཤི་ཧ་ན་ལག་གི། ཧ་ན་ག་གུན་ནི་མུ་ས་ནི་ཡི་ད་ག་གུན་ནི་བྲ་ག་ནུ་ཁ་ནི་བུ་གི་ལ་ཏི་རང་ཏི་ཡི་ཕར་ལ་གུན་དི་ས་ན། ཁྲི་ཁུང་ས་མི་ཤི་ནར་པ་དི་ནར་རིན་ནི་དུན་ཏོག་ནི་འདི་ཤི་ཏིན་ག་ཁི་ལེ་ཅོ་ག། ཧ་ན་ཁུང་ས་མི་ཤི་བི་ཤི་ན་ལ་གི། ཡི་ཁུན་ཏི་ཡི་ཤི་ཁུན་ཏིན་ལི་སྐ་བི་བ་རི། སྐ་ན་ཝུ་ཧ་ངི་ལ་ཧ། རང་ཁ་ཏུ་ནི་ཡེ་ཤེས་ཁུ་ཏན་ཡེ་ཤེས་ཧ་ལམ་ཧ་ཅི་ལ་ཧ་ཅན་ཙ་མ་ཆུང་ར་དེ། ཙ་མ་ནི་ནི་གུ་དུར་ཁུ་ཏུ་ཧུ་ཅ་ར་དེ། ནི་ག་ཧུ་དུ་ཆུང་ཧ་ར་དེ། ཡན་དུ་ར་སི་ནི་ཅི་ལ་དེ། ཉ་ཧུ་ལ་གུ་ཅི་ར་གུ་ཧ་ཅན་སུ་ནི་ཧ་ར་གུན་དུ་གུ་ཅི་ནི་མེ་ན། ཧ་ཅན་སུ་ལོན་ཏ་དུ་ས་གུ་ཅི་མ་ཧ་ནི་རི་ཏེ་ན། གུ་ཅི་དུ་ཤར་ཧ་ཅན་ཤ་ན་ནི་ཅན་སི་མ་ཁ་ནི་ཆུང་ར་དེ། རི་ཏེ་ཅན་སི་མ་ནི་ལོ་ཧུ་བ་ནི་ཅན་སི་མ་ནི་ཧ་ཅི་ལ་ཧ་ཅན་སུ་ནི་ཆུང་དུ་ཧ་ན། ཆུང་དུ་ཧ་ས་ནི་ཁོ་ནི་ཅང་ན་བུག་ལེ་ཤ་ཏ་ན། གུ་ཅི་ནི་གོ་ལ་ཅན་ཅི་ཧ་ཤ་ཏ་ཙི། སི་མ་ལ་སི་ཧན་གོ་ལ་ས་གུ་ཅི་ར་གུ་ཧ་ཅན་སུ་ཡ་ཆུང་དུ་ཤ་ཏ་ན། ན་ཡ་ཧ་ནལ་ཧ་གུ་ནི་ག་ཧྥ་ར། ནི་ཁུ་ཡང་ཁོ་ནི་ཧ་ནལ་ཧ་གུ་ཧྥ་ལོ་ཧུ་བ། པུན་དི་ཤི་ཏུ་ཡིག་ལེན། ནི་ག་སི་མ་ནི་ག་སི་མ་སལ་དང་བ། གུ་ཅི་སི་མ་ནི་ཧུར་ཅི་ས་ཚེ་ཧ་ད་ནར་ལ་ན། Muni sanaha gujai yidisa, qisi boojisa, hara basi baasa, shdasa hansi shdehan xiyuandi xi, narini rjegha, harigha. Smanbani tadasa jiu jiu qidi narini hanalghajin smangi ghua. Mendi darang smanbada darang kadunani nari ya sanqanglasa niba giji nigasigada sina. Budangulani ne rgu ayilini kuku narilagu mula yiu purang xa yabisa gujai smangi rde rdeguna. Zuyunguaa, darang yiuji gisa yiu mudina. Gujaini caihuadi xuanraghana, serindi buraghadina. Hanili, niuduri qiguduri kuiya malang buda gisi dasigiya. Hanili sainisa, niuduri budasgi quduri ranjilagha yang sman mileni hanili guleya. Horan dulunda ghajari. Duri budasgi gujai muu narini hanila dingiji kileya. Qidarila habini qi mudena. Gujai rgu neidin nari budangulani Qinghai ghajarishdi kurigu ni luanna. Budangulani Mongghul kun jiiragha rsigha gunda qungua. Ne nari kurisan kun hanana sinaga gini tiiqin do jiran jiuri wa. Dawasan kidi fandi Mongghul kun bazari da yarilaji narinaa rjelasa, bu naribani nige rjesa, baina, hghalaja. Kilena, kunna darang yidaghana. Rdesa, rdesa bujixa shdangua. Zamani rde shdasada nanqida xighaguula zaliin giwana. Naribani sga wa gulesa rguni nige qanglasa muula gharighashdana. Ne kunni narini bangjan yixi sainiguaa, muu gujai nari dunumba. Turaxi gujai rni weijinggi suusa rjejin kun jiu rsighasa nini jiu rooguna. Gangnu turasiga gujai neidin nari wa giji kindila adaguna. Weijing suujin kun kuiyang jini gujai turasa, nari jin tangiji gida larasa mahani giji awuji harigha. Kexi ba xa weijing turasa jana, gujai neidin nari ha maharani neidin xibusigana. Rjeji harighashdama, kindilashdana. Ne kunni narini ma neidinna. Hana mudenani, alu neidin da dagaxi hadi hara ghajashdana, hanaghashdangua. Yiusinani shdehan mudesa, ne neidinnani darang ransani huladiji rjelexi gui ha, shdehan gujaini ahangi nina shdula awusa luguna. Yama xangua. Yiusi dagaxi hadi shdulasada arangna. Muu nari gujai tura guujisilagi huladi manbai anjida yiuwa xigutu, manbai anjida nari kuxi haxigutu, diijang gujaini hanaghasa arangna, manbaini hanaghaguxi. Ayinni kuku amaki adagilaguni mudeni bai. Nige faranghadini diigana dalasan serilana. Nana jilarana. Narini huladi yiuwa sidi yang zhiku, zhiku farida yina jida serina amanini kilena. Shibanzi hanaghasada huina ghaqi jiu xili wuri fan suugu tiking gawa. Hanaghashdangua. Muni sanaha ayinli kundi ne sanba muu nari kurisa dagaxi hama, diibi hanagha, kudina hari. Diibi zhiku zhikusa seri xi kunu kajangdagua. Hanaghashdangua ma, huinagha kunda buraguna, serida buraguna. Ne nigiji sini nigiji yagu kudina caihuada nanqara ghajiu. Ne jina naribani harina kudu gui harina dara sguu lunggua. Ne naribani nigijida yizhi kuha gusa ne liangxanri yida waguna bai. Nadi hanagha. Xiyuanda suuwa, smanba jidanku kuji kudu guilesa nari hanangua. Kuiyang niguudurisa niguuduri hghalaxina. Zama rdeshdangua. Bendini kuji guiradina. Huinagha xiyuansa haridina. Kudina xigu sahudi dangua kun baina gidina. Ne sahudini kudina seri gua. Tirisa suugu dirisa suugu ahuladi gina. Ne seri anji gharixi gisa xiyuandi zhuyuanla gharighaxi. Dawasan kidi fandina bahangi muu nari turasan kunni dafala kudina xighadila. བུ་ཐ་ཁི་ཏི་ས་རི་ཏི་ཁ་མ་ནི་ཅོ་ཡོད་ཏི་ཁི་ལེ་གོ་ནི། མི་ལང་གུའི། བུ་ཁི་ལེ་གུ་ནོ་ཉན་ན་ཤི་ཏི་སི་ཁན་སི་མང་གོ། ཁུ་ཏི་ན་ཤ་སི་ཁན་ནི་རི་ཏེ་ག། ཡི་ད་གུ་ཡི་ད་ག་ཅན་སི་མ་མང་གི་རི་ཏེ་ག། བ་ཙ་ག་ཅ་སྟི་སྐད་གཞན་དུ་ཀྲོ་མན་ནེ་ཏྲིན་ཀྲིག་ཅིན་ད་ཡིན་ན། སེ་སྟི་ཁུ་ཀུན་ཇ་ནི་ཁུན་ཁུ་ནེ་ཏྲིན་ཐར་ལ་གུ་ཀྲུ་ཡ་ལ་ཅི་ཀྲིག་ཁ་ན། ཁི་ལེ་ས་ཧྲི་ཧྥུ་ཙུ་ཁུ་གུ་སི་མ་རི་ཏེ་གུ། ཁུ་ཏེ་ལ་གུ་ཧོ་ལ་འདིང་གི་ན་ཅི་ད་ཧུའི་ན་ཧ་ཧན་སི་པེ་ན་གི་དི་ན། ཙུའི་ལ་ཅི་ཅི་ཤི་ལུ་ནི་ཀ་གོ་ཧྥན་སུ་གུ་ཐི་ཁེང་ག་བ། ཉ་སི་མ་ཁི་ན་རི་ཏེ་ས་ཁོ་ཏེ་ལ་ཅི་ནེ་ཤི་པོ་ན་ཨ་ལ་ས་ཁུ་ནོ་གུ་ར་ག་ཅ་སྟི་ནོ་ན་བི་ལ་གུ་ནི་ད་ཏྲེ་ཤི་བ། ཁི་ལེ་ས་ཁུ་ནི་ད་ཁུ་ཅི་གུ་ར་ཏི་ན་ཧ་ཀ་ལ་ག་ཏི་ན་ཙ་མ་རི་ཏེ་སྟན་གོ་ཨ། ཁི་ཏི་མྱང་ག་ཁི་ཏི་ཐུ་མིན་སེ་ནི་བྲ་ག་ས་ད་ན་རི་ནི་ཧ་ན་གང་གོ་ཨ། ནེ་ཏྲིན་གི་ས་ནི་ག་ཀ་ཏི་ཁྲ་ཅི་བྲ་ག་ཨ་ཏང་ན། བུ་ཏང་ལ་ནི་མོང་གོལ་ཁུན་ནི་ཡ་ན་རི་ཧ་མི་ཏང་ག། ཧ་ཀང་གི་ཁུན་ཧུའི་ཧྲི་པིང་ཞི་ཏོ་ད་ན། མོང་གོལ་ལ་ཧ་ཙ་མ་ནི་རི་ཏེ་ཅི་བུ་ཅི་ཤ་ཨ་ད་ཅི་ན་རི་གོ་ཤི། ཁུན་ནི་མན་པེ་ཨན་ཅི་ད་ནེ་ཏྲིན་ཁུ་ཤི་ན། མོང་གོལ་ཁུན་ཧུའི་ཧྲི་པིང་གི་ས་ཅང་ཧྥ་ལང་ཧུ་ལ་ད་གུ་ཅེ་གུ་ནི་ཁི་ལེ་ན། ཨ་མ་ཤ་ས་ཉ་གུ་ནེ་ཏྲིན་ནི་གུ་ནི་ལོ་ན། ཁུར་གུ་ནི་ད་ལོ་ན། བུ་ད་ཁི་མི་ཏེ་གོ་ཅི་ནེ་ཏྲིན་ཏི་ཏང་མ་ཏི་ནོ་བུ་ཏང་ལ་ན་སྟོ་གུ་ཁུན་ཧི་ཏི་ད་ཡེ་ཁུ་ཤི་ན། ཐག་གི་ཡིམ་ཏེ་ས་པ་ལེའོ། ནེ་ཏྲིན་ནར་ཨ་མ་ཤི་ཁུ་ཤི་ནི་གུ་ནོ་ད་རང་ད་ཧ་ར་ག་ཅ་སྟི་ནོ་ཡེ་ཤི་ཐུ་ཤི་གོ། ཀྲི་ཁུ་ར་ད་ཧུ་ཏི་སེ་ནི་ཧྥ་ར་གོ། ཁུ་མུ་ལ་ས་ཧ་ར་ག་ཅ་ནོ་ཁུ་ནོ་ནར་ལ་ཅིན་ཏང་ཤི་ཁུ་ནོ་རི་ཏེ་གུ་ཏི་ཕི་ཤི་ཧ་ཁི་ཤི་ཁུ་ལ་ཀ་ཤི་ཁུ་ར་ཤི་ཁུ་ཁུན་ཏི་ནེ་ཏྲིན་ ཁུ་ཤི་ན་གི་ཅི་ཁི་ལེ་ན། ཏི་ནེ་ཨ་མ་ནི་ཧུ་ཀ་རི་ས་ཏེ་ལ་རི་ཅིན་ར་ན་གི་ཅི་ཁི་ལེ་གུན་ཏེ་ཡིན་ན། ཁུན་ཤ་ཀ་ཏ་ལ་ནོ་པེ་ར་གོ་ཨ་མ་ནི་ཀོ་ལ་ཅིན་ཏང་ཤི་ཁུ་པྱང་ལ་ཧུའི་ན་ནེ་ཏྲིན་ཏུ་ཧྥ་ར་ཅིན་ཡིན་ན་གི་ཅི་ད་ཁི་ལེ་ན། ཡན་ཅི་ད་ས་ནེ་ཏྲིན་ཁུ་ཤི་ན་གི་ཅི་ཁི་ལེ་གུན་ཏེ་ཡེ་ཡིན་ན། ཁི་ཤེ་ཏི་ནི་ད་ཁུ་ནི་ནར་ལ་ག་ཅིན་ཁུ་ནུ་ཏི་ལ་ན་སྐ་ཏི་ཅིན་ཝར། ཁུ་ནི་ནར་ལ་ཅི་ནེ་ཏྲིན་ནར་ཁུ་ཤི་ན་གི་ཅི་ཁི་ལེ་གུན་ཏེ་ཡིན་ན། ཨ་མ་ཞིག་ཁི་ལེ་ས་ད་ནེ་ཏྲིན་ནར་ནི་ད་རང་ཐུག་ཤིང་ཁི་ལེ་ཅི་ཧ་ཤི་ཏང་གོ། ཉ་ནར་ནི་ཏོ་ལ་ས་ད་རང་ཧ་ན་ལ་ག་ཤི་ཏང་གོ། བུ་ཏང་ལ་ནི་མོང་གོལ་ནི་ཏི་ཏེ་ཁུ་ཧི་ཏི་གུ་ཅེ་ནེ་ཏྲིན་ཁུ་ཤི་གུ་ནི་ལོ་ན། ནི་ཉེ་ཁུ་ཧི་ཏི་བུ་ལི་རུ་གུ་ཅིན་ཐེ་ར་ནི་ཁུ་ཤི་གུ་ནི་ལོ་ན། ནམ་བུ་ཏང་ལ་ནི་མོང་གོལ་ཁུ་ནི་མི་ཏེ་གུ་ནི་ཧ་ནེ་ཏྲིན་ཅང་གུ་ཅེ་ནི་ཉ་ཁུ་ནི་ཐེར་ཧང་ཁུར་ནག་ཅི་མུ་ལ་ན། ཁུ་ནི་ཨན་ཅི་ད་ཁུར་ན། ཇི་ཤེ་རི་ཇི་ཁི་ལེ་ས། ནོ་ཙི་རི། ཆི་སི་ལྟ་ཙི་རི། པུ་ར། ཏ་སོ། ཝུ་ཀུ། ཧྥ་ལ་ཧུ་ལ། ཝུ་ཆོ། ཧ་ཝར། ཆི་ཀི། ཁི་ལི་ཡ། ཀུ་ཅེ། ཤི་ཐུ་ར། ཤི་ཀུ་མ་ར། ཨན་ཅི་ད་ཁུར་ན། གོང་ཞེ་སི་རི་ད་ནི་ར་ཐི་ཅི་ནེ་ཏྲིན་ནར་ཧ་རང་གི་ཏི་ཡིན་ན། ནི་ཀ་ནི་ཀ་ད་རང་སལ་དང་བ། ནི་ཀ་ཀི་ས། ནི་ཀ་ནི་ཀ་ནི་ཧ་ན་ལ་གུ་ལོང་ད་ཐུག་ཤི་སལ་དང་བ། པུ་ཅི་ན་མ་ས་ཅི་ཏྲིན་ཁུར་སི་མ་བ། ནི་ཀ་ཏྲིན་ཙི་དང་ལོ། ཅི་ཏྲིན་ཀི་ས་ཁུན་ལུར་ཅག་ད་ནར་ལ་ཁུ་ཤི་བ་རི་ས་ནར་པ་བ། ཁི་ལེ་ས་ཅི་ཏོ་བ་ལ་ཕྲུ་གུ་སན། ཅི་ཆུ་ལ་ཉན་ཙི་ལ་སན། ཕ་ལ་སན། ད་རང་ཏུ་ར་སུ་བུ་ཆ་ཁྲང་ཧུ་ལ་སན། ཧུ་ན་པུ་ཡང་ཞེ་སི་ཁུ་ར་ཀུན་ཛུ་ར་ནི། འདི་རི་པུ་ཅི་སན་ད་ཁུ་ནི་ཧར་ཁར་ཀར་པ་ཀུ་ཅི་ར་ཧ་ན་ནར་ཞེ་ཅི་ཁེ་ཏོ་ལ་ནི། འདི་རི་པུ་ཁ་ཆེ་ནི་ཁ་ཆེ་ཏི་ད་ཞེ་སི་རི་ཁུ་ས་ནར་པ་སྐ་ན། ནི་ཅེ་ཡ་སི་ནེ་ཏྲིན་ཁུ་ས་ནར་པ་ནོ་ནི་སི་ནོ་ཧ་རང་གི་ཐ་ན། ནི་ཅེ་ནེ་ཏྲིན་ནར་ཁུ་ས་ཧ་སྟོང་ཧུ་ཡ་བ། ནི་སི་མ་ལ་ཧ་ད་ནེ་ཏྲིན་ནར་ཁུ་ས་མུ་ཁ་ཧུ་ད་ན། ཀུ་ཅེ་ནེ་ཏྲིན་ནར་ཨ་མ་གི་ཁུ་ས་ན། ཉ་ནི་བུ་ད་ཁི་ཅི་ག་ད་ཁི་ལེ་བ། ནེ་ཨ་མ་ཁི་ཤི་རི་ས་ནི་ཐུག་ཤི་མི་ཏན་བ། ཀུ་ཅེ་ནེ་ནི་བུ་ད་ཁི་མི་ཤི་ཁི་ལེ་སན་བི་ཡན། ཀུ་ཅེ་ཁུ་ཡང་ནར། ཉ་ནར་ཀི་ནི་སི་ཁ་ཧ་ན་ལ་ག་ད་ཧུ་ན་ཧ་མུ་ཏུ་ཅི་ཧྥ་ར་བ་ཁུ་སི་ཏི་ན། ཏི་ནི་ཀ་ནི་རྡེ་གུ་ཙ་མ་ལ་ད་ཁ་མ་ཡིན་ན། ཧ་ནེ་ཡ་ལ་ཉི་དུར་བུ་ད་ཁི་ཅི་དི་རུ་ཁུ་ར་མ་ལང་སི་ད་སི་ཀལ་དི་ཡ། ཧ་ནེ་ལ་སི་ནི་ས། ཉི་དུར་བུ་ད་ཁི་ཡང་ཆུ་ཁུ་དུར་ནི་ཅི་ལ་ཨ་གུ་ལ་དི་ཡ། ཀུ་ཅེ་རི་གུ་ནེ་ཏྲིན་ནར་ཁུར་གུ་ཧྲི་ཧྥུ་ཙུག་ས་ཙུའི་སེ་ནི་མོ་རི་ག། སྐད་ཅན་ཐག་ཀུ་ཅེ་ནི་སྟུ་ལ་ཨ་བ་དི་ན། སྟུ་ལ་ཨ་བ་ས་ནར་པ་ཀུ་ཅེ་མ་ལ་ཡི་ཁ་ད་ཙ་མ་ར་ཏི་ཡ་ཧྲི་ཏ་ན། ཁུན་དུ་སྐད་ཡ་མ་ནན་ཐག་གོ་ཨ། ཐང་ཧུའི་བུ་ད་ཁི་ནར་ནི་ཟི་ཅིན་ད་ག་ས་ནེ་ཆི་སི་ལ་ག་ཧུ་ལ་དི་མན་པེ་རི་ཅི་ཨན་ཅི་ད་ཡུ་ས། Diixi fuzuusada shge yangchu gua. Smardi ji ne narini hanala hana jida nige samba sman luan. Rijisa ne narini huiladiji yiiha gui tiga yangchu gua. Amunni lailagha adaguna. Xiri wufen shigu tigiinga wa. Huran niimandari kaqari. Dura budahgi ganyinghua narini hanaladi nige kileya. Ne narini Mongghulla haliga hadangda xiga, niuduri malang hana ganyinghua gijin narigisan nari shdanajida. Ne duzama tigii naringi yiiguni taxi mudeni gua. Haligara nige samba puxiiha kidi samba yuanyinla gan haligani nari wula xuangaxja. Haliga turagu dongxihgini ni alangi tadaduni basiwa hadangdadina. Hadangdadigu turagu qisi shdazini da guiradina. Yiihada narangula haligara hariji xijin qisi hara shdan gua. Haliga ude mixigu qisi shdazira qisi luanla budundadina. Haligani narila kunduragu dii dongxini buragha shdan gua. Du yiijin dongxihgi huina huinalasa kunduladina. Tingaha haliga ude mixigu qisi luanla niguduri hagharadina. Hagharadima gedesira qisi urisidina. Qisi boolagu, hara baasi baagu, dii huinaha kunduladina. Tingaha qisi urisa buraghaguudina. Ganyinghua nari kundi kurisa yanni xuanna. Budangulani Mongghul kundi kuriguni luanna. Nigani budangulani ndireeni chana. Hanalani sman wiilera yama mudeni gua. Nanni fang guruguna mudeni gua. Jixang jighada budahgi kilesan ganyan narini shang yii hanalagha, huinaha ganyinghuadi furadina. Mongghulla ganyanni haligana jagina. Smanni ridang gua, harana haligana jighadaqina. Ninggisa yama zuoyong gua. Ganyan hargina ala adaguna. Huinaha gan haligani narila buragha hadangdaghadina. Budangulani ndiree ganyinghuani zhuyao ne ganyan narila kurighadina. Budahgi neni mudeguxja. Ganyan kurigu xi teehan sihan hanalagu gulaguna. Ne nari gan mula bulaihgidi da ganyinghua nari kurishana. Dawasan kidi fandini bu jansa, haran kidi nasidi xuesheng bulai ushdu ganyinghua nari kura, nasi mulala kundu wa. Ne xuesheng bulaini nigani dungina, nigani funa narina. Mongghul kun durasidi hudu nama wa. Kileguni Tiiwaridi kiqeesa hui qaa yiisa, Mongghuldi kiqeesa durasi yii. Darang kileguni timeen nughuan xjuusira lagini sghasa turuguna huina jili hurangi ridana. Mongghul kun durasini sghasa lii uqingi ji yii kilagina. Ne juwa. Durasini dongxi haligadi xuarghaguni fama wa. Bu muunasa Mongghul kundi ganyinghua kuriguni luanna. Ne durasi uqisanla kama hudu shge wa. Ne dongxi haligani shuu wulana. Shudasa haligani shuu wula turani basiwa hadangdadina. Darang ganyinghua nari kurisa ghura xuanda yiina. Bu nigani gan yii kila. Hana mudeguxja, budangulani ndiree ganyinghua nari kurisa nigani ganyan nari kurisani xuanna. Te nigani durasi uqisana. Ganyinghua kurisa kundi yaan tigii mudeghana? Ganyinghua nari kuriwa kundi mudeghasa kuqa daghasana. Ne nari kuriguha gan gi ghuran tawun fandini kundi nantang mudeghadina. Haligani nan wiilasani kunduni hama ghuran jirighun saradini jiu kuridina. Zuyan dagha ganyinghuani nantangni mudeghaguni hurgagha gina. Nigani haligara ganyinghua kurisada darang gongzuola shdana. Te nigani ganyinghua kura haligani yiixi narila haligadi yama zuoyong guiradina. Narima hudu kundudaxja. Dura budahgi ne ghoorini nigani kasali dii nige kileya. Ganyinghua kurisada haliga darang diini gongzuola shdagu shuudini kundi nantang mudeghaguni kundisan yiidasuja. Rdegu duralan gua, booljagu tii, jiu ha kiileni kuuna, yidina, basi tiilighana. Yidaguni da zama rdegu yii duraguni mudeghasa ne nari darang nigiiji xjadiiwa. Kunni nige xjeri jiisa jiima darang rjeji gharigha adani. Halgani temdilasa nigiiji shgadija, darang hadongna, darisa nigiiji yidina. Ganyinghua kuriwa halga gunzola adagu sihoudini nige ha halgadi yama zuoyong gua. Tinga ha halga muxigu qizi shdazi tura qizi luanla, qizi shdazi bidindadina. Ne sihoudini jianzhi kuxi shgawa. Halga gunzola ada kilesa halgadi yama zuoyong guiradina. Kunni langni rjesa ghalawa kuji gui gui tinga. Marani husing giisa harigu, kujiqini gharigu, suuni yisgagu, darang kuana hadagu, zama rdegu duran gui, tuusidiini cai huada duran gua, rde wuqisa jiu ha kiile kuugu, futan gua, booljagu, basi tiiligu, kiile kii jiu tenda kuuwa suuna. Nige xjeri jiisa xiran dogi. Ne sihoudini ha halga yama zuoyong guigula qizini ghalagu dangxisa ada, mani buyeni qizi quwarigi shdazi ghada ghari rana. Rasi dang xira julan gua. Ne samba nariwani hawari rasini, shdi jiga rasini, gujai gidesini turani gachang rasi ma hara rasini qizi gharina. Halgada xirawa kun turagu cijisu, quangutong ya da kangliniao jisu giji ghuran dangxini aragha shdan gua ha, ne ghuran dangxi luandadina. Luandasa, dide kundi duranxini gui, xigu xana huawa muladadina, rawani daghalagu, kugoni shgadigu. Yaosi nariwani nine kun ha ma buyedini yuejingni huurana, tii puxi ha gancui yii ragu, buli yii ragu tiingi la xna. Gujai ragu qizi shdazi bidinda diglaguni hudi xana. Halga xiri houni dirawani qizi shdazi xirisani yuanqiandi jiu qidaji yiuguni shgana. Halgani wuda mandiigu qizi shdazi bidinda, qizini luanlaghagu pizangni shgadighadina. Ne sihoudini kiile tura szu luanla suuna. Qizi halga turasa yiu ada, pizang, gujai gidesi ragu qizi shdazi bidinda, qizigi harigu ya andiri huangsa yiuji jirga ra xna. Pizang shgadadigu te turani qizila diurigha gija. Pizangni pika shgadagha kuizini dirasani kurdina. Hairani temdilasa tiini, halga wuda mandiigu qizi shdazi bidindadigu turagu yala shgadadina. Nankama ha pizang da gujai gidesi ragu qizi jirgari xji rusiji xisa xaha halga turasa dawana. Halga hadongdadigu difang gui, pikani gujai gidesi turagu qizi shdazila yiuwa zui huina ha jirga ra kurina. Andirisa rusima qizi shdazingi huina ha bidindadina. Ne sihoudini nariwa hadong zamangi rdesa fula hula, tii puxi ha gujai huang bidindasan qizi shdazini quladina. Qizi jiu shgana madi rusidina. Hanala, niuduri jiu diri kurixa, malang budahgi yang sgildiya. Hanala sunisa, niuduri budahgi qigudurguni jalghawa yang gulildiya. Qizi rusiwa kundi xjarighana. Ayildi hudi harguwa, qizi jiu shgana madi rusidina. Nigani, ne qizigi kiile rasi ragu qizi shdazila yiuwa mula kiile rasa yang jiighadiji yiuwa jirga ra kuri xna. Ne sihoudini kiileni rjeda kuizi taadagu qizi shdazigini rang hadigunsa kurdi bidindadina. Ghuradi rang huanjisi amandigu qizi shdazila gha hariwa jirga ra hari xna. Tanghui nariwa hadong dangxi ma rdesa huanjisi amandigu qizi shdazini zini ghalasa, qizi ghariwa basi harangla xna. Amagi qizi rusida amindi jianzhi shgawa lada waixa. Ganyinghua nari kundidasa kiile hudi kuuna, ne jiu Mongghul kun kilena kankangi, kankangini kiileni kuuwa kuxa. ཏི་རང་ཁུན་ཁི་ནི་ཀ་ནི་ཀ་ན་སྐུ་ས་ཅི་ཁུ་ཅི་ཧུ་ཀུན་གི་ཅི་སྐུལ་ཏི་ན། མུ་ལ་ས་མང་གོལ་ཁུན་དི་ཁི་ལེ་ས་ནི་མུ་མ་མ་ནར་གི་བ། ཁི་ལེ་ཁུ་གུ་ཡ་ཡིན་ནི་ཆི་ཚི་ཧལ་ཀ་ར་ཅི་རུ་སི་ཤ་ཏི་ས་ཁི་ལེ་ར་ལང་ལ་སོ་ན། བུ་ར་ར་ཤོན་ར་ཁུ་ནི་པེ་ཐུ་ར་ཏ་སི་ལོན་ཏ་དི་ན། ནི་ལོན་ཏ་ས་སུ་ཀ་ཏ་ཅི་ག་རི་ཅི་ར་ཤ་ཏང་གོ། ཏི་ཨ་མ་ཁི། ཙི་ནི་ཁི་ལེ་ར་ལང་ལ་སོ། ཁུན་དི་ཏ་དི་གོ་ཆི་ཧལ་ཀ་ནི་ཁྲན་དི་ལི་ད་ཧལ་ཀ་ར་ཀི་ཏ་བ་ཤི་ཏི་ཅུ་རང་གོ། ཧ་ཏང་བ་ཏར་ས་ཡི་ཏི་ན། ཀ་ནི་ཧ་ཁུ་གུ་ཙུ་ཡ་ཨའི་ཅི་ནི་ཅི་སི་གུ་ཅེ་གི་ཏེ་སི་ཐུ་ར་ནི་ཀ་ཚང་ཨ་ར་སི་མི་ཧ་ར་ས་ཆི་ཚི་ཤ་ཀ་ཏི་ན་རུ་སི་ཧ་རི་རུ་གུ་ནོ། རུ་སི་ཏི་གི་ས་ཅི་གི་ཧ་ཏ་ཅི་ཕང་གི་ན། པ་སང་པ་སི་ཧ་ར་གོ་ལ་རི་ཅེ་ཏལ་གོ། ཀ་ནི་ཧ་ཁུ་གུ་ནི་ཀ་ཧ་ཁུན་དི་ཁུ་ཅི་གོ། ཏི་ནི་ཀ་ཧ་ཁི་ལེ་ཐུ་ར་སུ་ལང་ལ་སུ་ཅ། ཐེ་ཁུ་ནི་ནར་ལ་ག་ཅན་ནུ་དི་ལ་ཡིས་ཀ་ཅན་སི་ཅུན་པིན་དོ་ཧ་གི་ཀ། ཁུ་ནི་ཨན་ཅི་ད་ཏི་ལེ་གེ་དི་ན། ན་ནུ་ཡུ་ཧ་དི་ཁུན་དི་ཧ་དི་ན། ནམ་བ་ཧལ་ཁ་ཁུན་དི་ཀྲུ་ཡོ། ཁུ་ཅི་ཧལ་ཁ་ཀུན་དི་ཁུ་ནི་པེ་ཏི་ར་གུ་ཏུ་ཏི་ཏང་ཤི་ནི་པྲ་ཧ་ན། ཀན་དི་ན་ཁུར་དི་གུ་ཏི་པྲ་ཧ་སྟན་གོ་ཧ་ཏུ་ཡི་གོ་ལ་པེ་ར་དུ་ཁ་སུ་ན། ན་ནི་ཧུའི་ན་ཧ་ནི་སམ་པ་ཏུ་ཏང་ཤི་ནོ་ཙི་དི་ཤོན་ཧ། ཁོ་ནི་དེ་འདི་རྐྱེན་གི་ལག་ག་ཨ་ལ་དེ་ན། ཀན་ནི་ཧྭ་ཧུའི་ན་ཧ་ཀན་ནི་དེ་ཧྥ་ར་གུན་དེ་ཡིན་ན། ཀན་ནི་ཧྭ་ནི་ཧུའི་ན་ཧ་བུ་ར་ར་སྐད་ཤོན་ཧ་ར་དེ་ན། ཤི་སི་བུ་ར་ར་ཇི་དེ་ན་ཇི་ཧ་ད་ཇི་ཧ་ར་གུན་དེ་ཆུན་དེ་ན། སུ་ད་ས་བུ་ར་དེ་ཡ་མ་ཙོ་ཡོང་གུ་ར་དེ་ན། ན་ནི་ཀན་ནི་ཧྭ་ནི་ཨ་མ་ཞིག་ཧ་ན་ལ་གི། མི་དེ་ས་ནི་ལྟེ་ཡི་ཧ་ཧ་ན་ག་ས་ལྟ་ན། ཨ་ད་ས་ད་སན་ཅང་ལ་གུ་སི་མ་མང་གི་ལྟེ་གུ་གི་ས་ནར་ནི་ཁོང་གོན་ད་ག་དེ་ལྟ་ན། ཐང་ཧུའི་ད་ག་དེ་མ་དེ་ཞིག་ཧྥ་ར་གོ་ཨ། ནར་ནི་གུ་དོར་ནི་གུ་དོར་ཁུན་དུན་ད་དུ་གུ། ཀན་ནི་ཧྭ་ཁུར་དུ་གུ་ནར་སྤ་མ་ཡི་ཤི་ཁུན་དུན་ལ་སྐ་བི་བ་ར། སེ་ནི་ཧན་ཙ་མ་ར་དེ་ཡ། ཧ་དང་དང་ཤི་བི་ར་དེ་ཡ། ཁི་ལ་ར་སུ་ཡི་ཧ་ད་སུ་ཆུན་དེ་ཡ། ཀན་ནི་ཧྭ་ནི་ཧ་ན་ག་ཅིན་སེན་སི་མང་གོ་ཨ། ཁི་ལ་ར་སུ་ཐང་ཧུ་ལ་སུ་གུ་དེ་ནི་གུ་དོར་སུ་ལོན་བི་བུ་ཆི། ད་སུ་ལོན་བི་ར་དེ་ཡ། ཁི་ལ་ག་ད་ས་ཅིག་ལ་ཕྲུ་གུ་ཅི་ཁི་ལ་ཐུ་ར་ས་སུ་ནི་ཕྲུ་གུ་ཅི་ཨ་བོ། སན་ཅང་ལ་ནི་ཀ་ཧུའི་དུ་ལོན་བི་ཕྲུ་གུ། ཕྲུ་གུ་ལོན་དི་ཧ་ས་ནར་ནི་ཚེ་ཧྭ་ད་རེ་ལ་དི་ན། ཧལ་ཀ་བུ་ཏ་མན་དི་གུ་ཆི་སི་ལྟ་ཙི་བུ་དི་ནི་ད་ས་ནི་ཧྲི་ཧྥུ་ཛུ་ཁ་ཕྱི་ཙང་ནི་ཧྲི་ཏུ་ལ་ཨ་བ་དི། ཅི་ག་ཏི་བུ་ཏ་ཁི་ཀན་ནི་ཧྭ་ནར་ནི་ཅུ་དི་ཀང་གི་ཁི་ལེ་ཡ། ཁི་ལེ་ཁུ་མུ་ས་ནི་མ་ཧ་ན་ཡི་ལི་འཇེན་ཇི་ར་ན་པེ་ན་སི་ཁན་གོ་ལ། ཀན་ཡ་ནར་ཁུར་གུ་མ་ལི་ཧན་ཧ་ན་ལ་ག། རང་ཁ་ཏི་ནི་ཏུ་ར་སི་ནི་ཨ་མ་ན་ལི་ཁི་ལེ་གུ་ཐི་བི་བུ་ཆི། ཏུ་ར་སི་ནི་ལང་ཁི་ཤི་བུ་ཆི་ས་ཁུན་དི་ན་མི་ཤི་ཀ་བ། ཏུ་ར་སི་ནི་བུ་ཆི་ས་ནི་ཀ་ཧུ་དི་ཆུང་གི་བུ་ཆི། ཁི་ཤི་ཏི་ནི་ད་བི་བུ་ཆི། ཏུ་ར་སི་ནི་ཆུང་གི་བུ་ཆི་ས་ཁུན་དི་སེ་ན་ཅི་ད་ལོན་ད་ས་ཁུ་ནི་ཤི་ཀ་ཏི་ནོར་ལ་ན། ཁུ་ཅིན་ཏར་ཁི་ཆར། ཏུ་ར་བུ་ཏ་ཁི་ཐ་ར་རུ་གུ་ཧོར་གི་ཨ་ལ་ཅིན་སི་མ་ནི་ར་ཏེ་ས་ཁུ་ནི་ནར་ལ་ག་ཅིན་ནར་ནི་ཧ་ན་ལ་དི་ནི་གི་ཁི་ལེ་ཡ། ཆི་ཏ་ལ་ག་ལོན་ཡུ་ཀྲུན་དུ་གི་ན། ཏ་ནང་གུ་ཧྥན་དི་སེ་ན་སི་མ་ར་ཏེ་ཧུ་ཀུ་ས་ནི་ཡི་ཤི་སུ་ནི་ལྟ་གུ་ནོ་ག། མི་ཤི་ཁུ་ཁི་ཏི་ཧྥན་དི་ནི་ཝུ་ཆི་སང་ཁུན་ལོན་ན། པོ་སུ་ནི་ལྟ་ཅི་ནི། ནི་ 1995 དི་ནི་བུ་ཏང་ལོན་དར་མ་ཤང་ར་ལིའུ་ཤི་སི་མ་ཝུ་ཆ་ཅི་རུ་གོང་མང་བ་པེ་རུ་ཧུ་ཀུ་ཤ་གི་ན། པ་མུ་ལ་ས་ཁྱ་ཁི་ཏི་ཧྥན་ཧ་ན་ཁུ་ཏི་ནི་ཏོང་ན། ལི་སྐ་བར་ས་ཧྲི་ཧྥུ་ད་ཆུང་ན། ལི་སྐ་བར་ས་ནི་ཀ་ཧ་ཁུ་ཏི་ནང་ཧང་ཧ་ལང་ཁི་ཙི་ལ་ན་ཁི་ལེ་ལ་དུག་ནོ་ལ་ན། ཏི་ནི་ཀ་ཧ་པེ་རི་ཁི་ད་ཧ་ཏི་ང་མ་ལ་ན་སུ་ནོ་ལོ་གུ་ནོ་ལ་ན། ཏི་གི་གུ་ཡི་ཏུ་ར་ལ་ས་སི་མ་ནུ་ཆ་ཧུ་ཀུ་ཏི་ན། ཉི་ཏུ་ར་མ་ལ་ཧ་ན་ཡི་ལ་ཨ་ཏ་ལ་གུ་ནོ་ནི་གི་ཅི་སེ་ན་ཏི་ཅ། ཧྲི་ཧྥ་ཨ་ས་ནོ་ལོ་ན་ལི་སྐ་བར་ས་ཆོ་ཤྟ་ཤ། ཆོ་ཨ་ས་ཏི་ཏེ་ཁུན་ཧྲི་ཧྥ་ར་ན་ཤ་ལ་ལ་ཁ་ར་སྟར་ཀ་ར་ན་གི་བ་ཏི་ཤྟ་ན། ཤྟ་ན་ཅང་གུ་ཀི་ས་བུ་ལ་ས་ལ་ཁ་ཤི་བུ་ཅི་རི་ཏི་ལ་ནོ་ཏི་ཏེ་ཁུན་ཡན་ཐུ་ནོ་ཁུ་ཤི་ལ་ཨ་ཏ་ས་ཡི་རི་ཏི་ན་ཕི་ཅི་ན་དུག་ན། ཧོར་ལ་ཁི་ལ་དུག་ན། སྟར་ཀ་ར་ཅན་ཅི་ས་ནི་ཁུ་ཏུ་ར་ཧ་ར་ལ་ཅན་ཅི་གུ་ན། བར་ཀུ་ལི་སྐ་ལོ་ན་ཧོར་ལ་སོ་ནོ་ལོ་གུ་ན། ཏོ་ག་ཧྲི་ཧྥུ་ལ་ན་ཅན་ཅི་གུ་ན། ཏུ་རི་ཡི་ལ་ས་ནི་ཀ་ཐོ་ན་ཅན་ཅི་པྲ་ཧ་གུ་ན། Haridurdi yiisa shdirighana janqi buraghadina. Ne ni kundi hudu fangmian daxja. Tingiha kiledugu ni qun daxja, sman uqida qun daxja. Juuwa ne kidi fandini budangula ni Mongghul kunna aghu hudu rarighadaxja. Dii shdana jang ni daldimaa xiyo jangja miminna adalni langua. Naduji ni sman uqisa kunna amahgi narlaghana? Durani bu diixidangi kileya. Tigii kamang yiina. Kunna alingi muhani da jirgha shdazila guanlana. Jirgha shdazi qimu ghudili gisa qi jii ghudilina. Jirgha shdazi teni bii ghudili gisa ghudilin gua. Ne jirgha shdazira yixian danjian gixji tigii dangxingi jirgha shdazi turora rsigu yiisigi kileji muhani ghudilighana. Ne yixian danjianni guanlajin darang yiina. Teni danjian zhimei dodana. Ne rjeji yixian danjian ulandidigu teni qundi gharighadana. Ningisa yiisigi bairaghu muhahgini ughua qanglaghana. Kilesa hana jii gisa yixian danjian qini qimiigha ghudiliji muhara dianpani ghu tigii maalingi rsiguna. Qini qimiigha muhahgini ghudiliwa, qimiigha gulagu shdara muxi jii jiina. Chinzhoo jii jii luguna. Rjeji jiiwadigu ne danjian zhimei ghuar ghudi teni kura te yixian danjianni buraghasa qimiighani yang huraa ra shdana. Kungi jiabanlin smanni rdedigu smanhgi danjian zhimeini buraghadigu tigii zuyun yiina. Qi jiabanlinni uqaadigu qisilagu ni gan zhinzidi qini manbii anjiidi kuridiguna. Kuridigu danjian zhimei dangxini buraghadina. Ne sihoudi ni yixian danjian chinzhooji jirgha shdazira urusiguna. Muha rdi qiraghdi binki soguna. Dii sihou dagu muhahgi da yixi binki yidawa suladadina. Jiu mula, fulaa hulaarigu muhahgini qiraghdaghadigu kunni booljaguna. Uqahgi qiraghdasa amansa kusi hariguna. Nudunu goraji muhahgi qiraghdasa nudu jirgha muladadina. Dasang muha qiraghdasa xiisina gula shdan gua. Kunhgi muulasa jiabanlin smanni uqisa sman kujidigu na kunni xiraladina. Dii puxiha dunaaladina. Niudani giji nimbaaji da tigii shdaligua. Sman jirghara jiabanlinnu kuji zui shgewa. Neni uqisa mali maama yiihana narlaghasa muka fugudina. Hanala niuduri qiduri kuja budahgi malang shdasi gi. Hanala sunusa, gan jang nada Lusun Siindi budangula da shdan kidi fanni muxi serighaji yiinzula. Mongghulla yiinzu sogunu guledi. Huina gaihgi yang kuji gharighaji serighaji budangula da Mongghullahgini turona jiu sman wilegu gulegunda yang serighaji. Bu muulasa gannigu yalu shda kiduhgi sinigha. Budahgi kuji gharighaji sgildi tigiiji nige gan darasi kulanna xji muulani niuduri budahgi qugu dur gurun jilaghu guleya. Na ne sman kunna amahgiji duulaji narlaghana? Budangulani diiri zhuyo jiina uqaadigu bandi xiujarida ra. Nigeni lisigha, xji lisighani barilaanu sman. Smanni gharna mokawasa arasilagi turo rsaa kunni duuladina. Dii nige nigeni smanni ghajarira pangisa kiilagha xigha rsigu kunni nan wilana. Kungi kilena, ne guaiwa, niuduri sman pangila xja, nudunsa nimpusi urusighani turgu yiidina. Manbii futan gua. Ne jiusi kiilagi xigurara xji maa narlaghana. Ghuraa darang kun yiimudian smanhgini uqijin suri suri gua. Kunhgi uqaa narlaghaxin da yiina. Jiabanlinni samba smanhgini gujai gidesi oku arasilagi kunni bii turora rsigu ni gan zhinzidi kunni manbii anjiidi kuridina. Zuilani halgha turara awa amasana buraa okuda puxi zari kurina. Kun jiabanlinni uqaadigu amahgi laghaa amansa uqaadigu 10 funzhundi guijun tigiidina. Ne jiiranu kundi nantu mudeghadina. Booljaghagu, kile idigu, kunusi ulandigu, nimpusi urusigu, hawarna gula adagu, haji urusigu, basi tighagu, xiisi basina gula adagu, jirgha diuligunu shda dadigu, nudu jirgha muladadigu, hanalghanu unaa jilghadigu, tigiingi lisi na. Amaxja gisa jirgha shdazi da muha ghurla jilghagu ghajarishdini yixian danjian dui kasiwa muhani ghudilighana. Ne niur, nudu, kile, ghar kuarigu muhakini ghudilgha dunanggua, man buyeni muha pungka qiragua. Jiabanlin sman lorbani narladigu narbani tulighuini yidigu, hargigu yidigu. Qi surasuna, guura darang kundundisa, hujindi na hugulena. Sgiidi haraladi xina. Jiabanlin uqidigu kunni nar amahgiinga, diri ghuranga ghuagija. Nigeni yiixi kundun guisa sgiidi narba mulasa tulighui yidigu, hargigu, boljagu, kunu sulandigu, nudula sgan yisgagu, man buye kuji gui, nudu mlanglaxina. Nar jangjiu kundunni hama budahgi jighadi kilesan tensa guura darang man buyeni muhakidi diuligu, nudu hudu muladixja, kaji urosigu, kileni yidaghagu, basi tiigigu sgildini yiixi saligui. Narni hudu kundunni hama jighadi kilesan tensa guura darang harilaxina, yamada mudanggua, uuguda lorbarani szu durdina. Jighadi kilesanni nehgi rjegu budahgi malihan mudesa, ne kun sman uqiji dajanigua. Jiabanlin uqisa malima amaxi hanalghagi? Ne smanba kun hgengi ayildi dixi ha kudina uqina. Kudigu kun mudedigu, rje uqisanni nigiiji hana darang daji gui ha tendi szu uqilgha, uqidigu yang boljalgha ragi. Rjeji gujirsani smandihgi dangxi ghari rguni guigu dii tuladi. Zamani tena yikang ragu ruhagi. Huino tulighuini yidigu tihgiini ma yiiha yidajin sman manggi rjegi. Rjeji uqisanni lunna darang mudesa dagaxja. Narbani daudasa haru gui ha malii yiyuandi kurgi. Yiyuandi kurgigu gujinni ni xuulana. Yiyuandi xuulajin siwa yiina. Qi kurni jilaghadigu siwa jiu zidongdi arin szuni gujiraji kurgisa, wasan zang szuni guji turasa ghadaji ghari rghana. Kudigu kun tadan rjesu. Rjeji szu jiisandi turaji uroji xina. Ghadaji ghariji rguni gui ha malii smanbani daudarara. Ne szu huduni szu jiisi kilerarasa gujini zhangka haghaladiguna. Dii nigeni ha, nijeesi smanba te xuulajin siwani sgai yanglaji rgha xdanggua. Xuulajin szura nige jangri ghudi tansuanqingna sman giji tii. Xuulagu jiirani gandi darang jii baghagu gulaguna. Ne jiirani jielinding giji tii smange niiliguxja. Ne smanni baghagu buraghasan danjian zhimeini diigi ghasa gan yangzi danjianni danglaadina. Danglasa muhahgi diulinggua. Ne jiini baghasa nigiiji saini guiguni narbani tulighuini nixighana. Nudulana tuxi sgangua, darang xiyani duxidina. Baghaguni lun ha sgiidi darang halji rahadina. Dii darang atuopin sman yangla. Ne smanni zuoyongni bu qaleo nehgini suladihasa amansa urosijin kusrigi qundandina. Nudu shge dadina. Ne smanni baghasa hudu sain jalaguxja. 10 dii 30 funzhundini nige hui bagha. Dii puxi 1 dii 2 zhongtoudini nige hui ha. Atuopin smanni baghasa nigiiji saini guiguni narbani hujini huuna, marani huuna. Niurdini fulaangilaxina. Hujini ghadar kajar. Dura budahgi miiyan baghagunani hanaladi nige kileya. Budangula nadiri sdani jangka hana piirana, sarmi ghal tiina. Sarmi ghalni durani famangge tiina, ne sarmi ghalra yiyanghuatan giji du yiijin kii qungna. Niudur malang Mongghul kungi rgulla kaoxiang luzira mii jalana. Ne meira yiyanghuatan luanna. Suanidi dii hana luzinaa fengki diguu, ude chuanghu hana nanzan dii haawa gisa, yiyanghuatan ghada ghariji shdaadasa kun narladina. Nar jiu kun huiqin muxini puzisa tolghuini idina. Tolghuini hargina, booljilagu tigii, ne sghuudini yisge giledina budaqi, chugunang luzinaa sihangi fengki shdaji gua yiuba. Meiyan paxi bai. Pasani kungeni ha xonguoji da kundini hama amani kiledina, neni dangshi dosi kun amahgi narlana. Do buda ke nigiidi hana yiladi nige kileya. Yiyanghuatan funiiga nudula sgeguguna, ne funiidi weidao gua, nigiidi guina, nigiidi gui tigiinga. Kun xiijinni yangqi, gharghajinni eryanghuatanna. Eryanghuatan kundi yama zuoyong gua. Bairasa gharghadina. Rangkidina ha kunni dira yangnaji yangqida qisiragu xuehong danbai ghoorla handi yiuji baira anjida kuriji zomai kurgina. Ningisa yisge kun aminaa lakiji adala shdana. Yangqi guisa kun muka hugudina. Yiyanghuatan luandawa luandawa xiga baiduri xiisa gan qisiragu xuehong danbai ghoorla handiladina. Handilagunu yangqila biilasa kudi qirawa. Ne sghuudini yangqina lagaji xarghaa yiuji bairagu ghajardi xji shdanguwa. Kundi yangqi quguandadina. Nankamaga laopura yangqi guiwa nimaa fanzhenglasa kundi jiu narladina. Laopura yangqi guiwa digu szu diuraadina. Darang haijang dongxi luandadina. Hana yiila nige dur ji dur kurwa lang budagi szu daasge. Hana yiila sinisa nige dur budagi qu durigunu jilagha bagu leya. Meiyan padigu kundi amahgi lagi? Pasani xi kundi gui hama narbani tolghuini ididina, hargina, ghar kuarani kuqinga, booljogu durdasa saarinwa. Yaoshi pasani jangji kundini hama bairani qukisada idaghaguni mudanguwa. Ne malihan hanalghasa darang dawara shdana. Yama houyizheng da suuhanguwa. Pasani kundi nimaa narbani rjesa shibanzini kurisan tigii luanguwa. Amahgi dina niinajida yamada mudanguwa. Zomari dii gigiji kaimanguwa, basi xiisinaa mudanguwa. Duudasa hariu ghuanguwa. Hariu kunni gudulghasa hadang la doaxi. Hudu kundidisa huino sariji risada galjuulaa xingiledina. Meiyan padigu amahgi hanalghagii? Meiyan pasa kunni mali mamala tailaa kii yiijin tigii ghajardi geewa dii. Sihangi hambiragha. Bairani yang beizi la haagii, halang gigii. Rjaa ama turani kuusi suulasi puglee puglee gijinga. Puglee gijiisa mali awu gharghadi. Ai lidi yangqi guola giisanga. Dii far gua, ne sanba narbani qi mali kurgee yiyuandi xjigha. Guola giisa yangqi xiigha, laopur szu diuriwa, haidasana susanu. Jiu mali ganluchunni haidasani buraghajin sman bagha. Gura darang jiu baghaji xjisani mali xiighasa laopuragu haidasani buraghaguda da ho shdana. Mula yiyuandi gaoya yangcang tigii jiqi gua. Ne saba meiyan pagundu hudu saina. Kunni gerge tura zhuangladina. Turani qira guola ghadagu kii ruji shdanguwa. Ne sghuudini qimu ne ger tura yangqi xiighana. Xiighaa yanglagi qinu man bai anjida ghajar xjigha shdana. Nar hudu kundini hada nelani nige hanalghasa narba malihangi hanadina. Budang mula ne wuzindi ne saba danguwa. Meiyan pasa sangge qimu bazar kuu xjiji kurisa dadina, ne saba sabala hanalghagii gisa quanguwa. Yiban bandaola adana. Zhuyao hana jinaa sanjangla gugulaguna. Rgul dii mei jarisa, qi jiu gongsa mii xiga la sihangi fengki. Funiini haxi ra adagungi dii laa. Ghoor darang ude yiu chuanghuni jangjiu gi qazar gi laa. Jia dii buda kijeeni Mongghul kundi rangkidi sgejin narni amahgi hanalghagii. Ne nari kii amahgii, amahgii kamangga, amahgii narilaguna, ne xjighani hana yiladi quari hangini nige mudeghawa. Bu Mongghulla muxiwa. Amaxja gisa, Qidarila kilesa Mongghulni shduagu aadee aanee nijeele lalang bairagh yii yanglaguna. Dii nige ha Qidarila kilesa hana mudesada yang kileguni yixi yii yanglaguna. Tingi bu Mongghulla muxisa, mu sanani hana yila qanglagu tigiiji muulani. Taisa mindii yaujini hana ne jighadi kilesa narikini amahgii kurina, neni mudewa darang fangulagu gulaguna. Kilesa ne muxi xamahani mingming mudena nari kurighaguni, kegua luangua rdaldina. Budangulani zhuyaoni zhuanmen tolghuira jianchalajin smanba da tolghuira nari hanalgha smanba giji kileguni. Muxi nari Huzhu luan, guiha Minhe luanna. Mongghul kun sausan ghajarini jiushi Huzhu da Minhe ghoori ghajarishdiwa. Jii ne ghoori ghajarishdi yamaha tigii luanna. Budangulani Mongghul kun jina jinana durani luangua. Tigii janzi shge dii dundanda sgildina yii jiiguna. Yidan narilagha dii ma dii tirii xjigu, ndirii xjigu, serina buraghaguna, narini yii hanaguna. Niuduri malang budu shehui sainaja, guiha tigii qiji guiha turo xjiji gharigha adaguna. Adasa dii hanalagu tada madahguawa. Amagi Mongghul kun mingming xixi miha kundi xuanra hana hasi rdaldina. Zhuyao nanqangni xuanna. Nanqangguna yisgi teni tashda adawang giji yongshdina. Jina yisdi darang kudugu xjighalana rdaldina. Dii puqiha nige ayilni kundi rdalghana. Ne xjighala duiluangua. Hana yila narini fangulaguxja. Narisa malihan hanalgha. Ningisa qungsai buraguna. Qungsai buraghasa qinsa mali bayanjaguna. Hgengi kun darang adalaguna nizhangna. Muulasa nizhangna jina yerina. Qi kiri bulaina shan pujiu yii muxighaguna. Muxighasada chuzhong muxi bahalagu kudina lisiga warighaguna. Rangkadini bulaidina pujiu muxi serini yii ghuguna. Qi yii ghusa qini bulai amakiji pujiu muxiguna? Qi qina dii seri yiina. Serina wari ayildi, dii puxiha guaiji ghoori yiladi majang paghaguna. Naa ne serini ningiji burasa qimi gha branja shdaguna nuu? Shdirgha burasa darang ghu sara yiina. Qimaga serini giji zini yaxi mulangua. Yang shdirghara pala hana yila majangna dina. Pukai makina. Ningisa qi kijeeni bayanjigi? Jiushi mudeguni fanda awugu. Daikuan dailaguni mudena. Naa qi daikuan yii dailaji lisigana wariya giji muulawu? Ne sni gan Jianada lusi ser ghuji yuu da wujindi dianshira guleji hana yiladi nige mudegha gina. Bu muulani ge hudi dii gisgiliji yo. Buda hudiji shge yidiji serina ghuji hanaladi dundongjilagha gina. Buda gi nige qanglasa nimbaa. Zuihouna da mu sanggi nige mu sanani, aaba aama gi bulaikina amaisa pujiu muxigha. Dushdiji muxigha. Muxi chinlaghadi. Nige ni, hana dushdindi kudina bii rii sau. Shdirghana majang bii pagha. Maliha ghadaji yiuji seri zilaji banja. Hana yila. Jianada lusi seri warisan wileguleguni niuduri qi burawa. Hana yilani hgailaguwa.